Ӟечбуресь! Студиын Светлана Оконникова. Эфирын иворъёс. Россилэн президентэз Владимир Путин школаосын куинь сменаен дышетсконэз быдтыны косӥз. Кун кивалтӥсь сыӵе ужпум пуктӥз толон Россиысь Госсоветлэн кенешоназ. Со кунысьтымы дышетон удысэз азинтонлы но ӟечлыкогес каронлы сӥземын вал. Матысь аръёсы куинетӥ смена луыны кулэ ӧвӧл ни. Нош собере кыкетӥ сменаосты но быдтоно, шуиз президент. Тодады вайтомы: Росси кивалтэт школаосын выль дышетскон интыос кылдытонъя 2015-тӥ — 2025-тӥ аръёслы чаклам пуктэтэз юнматӥз. Соя Россиысь ваньмыз школаос пумен одӥг сменаен дышетонэ выжыны кулэ. Удмуртиын 131 школаосын дышетон кык сменаен радъяське. Отын 25 сюрс пиналъёс тодон-валан басьто. Программа быдэсъяськем улсын Ижкарын, Глазовын, Воткинскын, Алнаш, Сьӧлта, Кез, Дэри, Вавож но Эгра ёросъёсын выль школаос пуктыны, вужъёссэ тупатъяны-выльдыны чакламын. Ваньзэ вылзэ 60 пала учреждениос. Уно аръёс ӵоже возьмам чагыр эстӥськон туннэ вуиз Варавай гуртэ но. Табере гуртоослэн улонзы шӧдскымон капчигес луоз. Азьвыл сямен уз ни сюлмаськытэ ӟырт кезьыт толъёс но. Роман Вагинов ивортэ. Газ гумыез Варавай гуртэ вазенгес ик кыскизы, но нимаз юртъёсы чагыр эстӥськон ӧз вуы. Та нуналэз гуртоос тямыс ар ӵоже возьмано луизы. Газ трубаос та дыре ульча кузя кыскемын ни. 90 юртъёс пӧлысь 77-ез туннэ ик дась газэз корказы пыртыны. Ура! Ура! Газ кыскон ужлэсь ог люкетсэ федерал коньдэт ас вылаз басьтоз, иворто кивалтӥсьёс. Гуртъёсты азинтон Росси программа вуоно аре но ужалоз ай. Азьвыл сямен ик сюрес, ву, газ но мукет сӧзнэтъёсты нырысь ик кыскозы сыӵе гуртъёсы, кудъёсаз эштосъёс яке фермеръёс азинсконъёсын ужало. Гаражез милям обязательно газифицировать тоно, контрамес газифицировать тоно, зернотокъёсмы ми ведь, милям зерновой, смешанное хозяйство вообще-то, зерновой и мясомолочной. Римма Онегиналэсь юртсэ туннэ нырысетӥосыз радын газ труба борды итӥзы. Табере пу но тэль ласянь сюлмаськонъёс быризы, шуэ кышномурт. Нокыӵе кезьыт толъёс кышкыт ӧвӧл. Пересьмиськом но ини, мужике но пенсие потӥз ини, ачим но туэ потӥ пенсие, кыкнамы ми пенсионеръёс ини, шуныт но, чылкыт но, шулдыр но улэммы потэ ини. Газ сётъясы ваньзэ? Газ ведь котьме сётэ со. Якшур-Бӧдья ёрос Ижкарлы матын ке но интыяськемын, татын но газ сӧзнэт борды 41 процент гуртъёс гинэ итэмын ай, со туж ӧжыт. Та уж азинтэмын луоз. Чагыр эстӥськон гурт калыклэсь улонзэ чылкак воштэ. Егитъёс но мыло-кыдогес лыкто, шуэ ёрослэн тӧроез. Селяне кормят город, и поэтому я думаю, что они заслужили такое же, пользоваться такими же благами, как жители города Ижевска. Вы понимаете, что утром встал, не надо топить печь. А что такое труд селянина? Он же начинается в 5 часов утра, допустим, в летнее время, и заканчивается глубоко за полночь. А тут ещё надо печь топить, скотину кормить. Это всё нужно подогревать, а тут всё нормально, всё готово. Утром встал, все комфортные условия, тепло, нормально. Варавай шоры синмаськыса но, вожъяськыса но туннэ учко Ӵошкыт но Якшур гуртъёсын улӥсьёс. Кемалась вите ни газ кыскисьёсты Чернушки гуртысь калыкъёс но. Та уж вуоно аре одно ик азинтэмын луоз, оскытӥзы кивалтӥсьёс. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шуэрес учыръёсъя министерстволы 25 ар тырмонлы 25 умой ужъёс. Ведомстволэн юбилейезлы сӥзьыса Россиын акция кутскиз. Со улсын ӧнерчиос трос нылпиё семьяосын улӥсьёслы юрттӥсько. Юрттэт сётэмлэсь азьвыл ӧнерчиос нимаз коркаосын улӥсь трос нылпиё семьяосы вуылӥзы, югдурез дунъязы. Собере ини уж борды басьтӥськизы. Озьы юртъёсын электроизъёс, светильникъёс выльдӥськизы, выль розеткаос кылдӥзы. Нош куд-ог коркаосын гуръёсты тупатъяно-выльдоно луиз. Трос нылпи вордӥсь семьяослы ваньзэ сое лэсьтыны дуно усе. Нош акция улсын кема малпам ужъёс асьсэос быдэсмизы шуыны луоз. Нош ӧнерчиос 27-тӥ толсуре спасательлэн ӧнер нуналаз котькудӥз аслыз йылпумъянъёс лэсьтоз. Кыӵе умой ужъёс со лэсьтӥз Росси акция улсын. Бадӟым груз нуллӥсь автомашинаос понна чаклам «Платон» сӧзнэт улонэ пыӵаны кутскемен, Удмуртиысь сюресъёстӥ тросгес фураос ветлыны кутскыны быгатозы. Сыӵе чакланъёссэ шараяло сюрес удысысь кивалтӥсьёс. Соослэн верамзыя, трос коньдон тыронтэм вылысь водительёс федерал трассаослэн палэнтӥзы ортчись сюресъёсты утчаны кутскозы. Тодады вайтомы: «Платон» сӧзнэт улонэ пыӵаны кутскиз 15-тӥ шуркынмонысен. Соя дальнобойщикъёс южтолэзёзь котькуд иськем понна 1 манет 53 коньы тырыны кулэ. Нош нырысетӥ южтолэзьысен котькуд иськем понна 3 манет 6 коньы. Сӧзнэт улонэ пыӵаны кутскем бере Россиын куд-ог интыосын пумитъяськонъёс ортчизы. Но кун кивалтӥсьёс сӧзнэтэз ӧз уретэ, штрафъёсты гинэ пичиятӥзы. Федерал сюресъёс вылтӥ ветлэм понна тыриськонъёслэсь люкам коньдонэз сюрес лэсьтонэ кутыны чакламын. Удмуртия, кылсярысь, Ижкарез шунды ӝужан палтӥз котыртӥсь сюресэз лэсьтыны чаклам. Сюресъёс вылысь видеофиксаторъёсын пусъем мынон-ветлонъя куронъёсты тӥян 300 сюрслэсь ятыр учыръёс пусъемын. Кылем арын ӵошатыса со ог 70 процентлы тросгес. Туннэ Удмуртиын 55 видеофиксаторъёс ужало. Урамъёсын видеофиксаторъёс пуктылыны кутскизы сюресъёс вылын кышкыттэмлыкез ӝутонъя программа быдэсъяськем улсын. Водительёсын сюресъёс вылын мынон-ветлонъя куронъёсты быдэсъямзэс эскерись огетъёс трос техника ветлон вожвылъёсты интыяськизы. Куронъёсты тӥясьёсты пусъем сяна, соос пыр лушкам автомобильёсты, тыриськонъёслэсь палэнскисьёсты но шараяны луэ. Удмуртиын нырысетӥ толшорысен электричкаен ветлон дунъёс будозы. Со сярысь ивортэмын шаерамы ужась компаниослэн интернет-сайтъёсазы. Волго-Вятской пассажир компания котькуд 10 иськем понна 25 манет басьтоз. Удмуртиысь дыкужымъя, жилищно-коммунальной возёсъя но тарифъёсты радъянъя министерстволэн пуктэмезъя, электричкаосын котькуд 10 иськем понна 24 манет дун юнматэмын. Витьысен сизьым аресозь нылпиос понна солэсь 25 процентсэ тыроно луоз. Котькуд станциозь билет дунлэсь быдӟалазэ тодыны луоз кассаосысь. Куазь лымыяса улэмен но шуныт кариськемен липетъёс вылысь йӧэн суро лымы усён ласянь нош ик кышкытлык кылдӥз. Соин ик ӧнерчиос сак луыны курыса вазисько. Угось липетысь лымы усьыса сӧсырмыны шедён учыръёс ӵем пумиськыло. Шудтэм учыре шедёнтэм вылысь коркаосты палэнтӥгес ортчыны тыршоно, чекто ӧнерчиос. Юртысь потыку липетъёс вылысь васькись лымыез но йӧ ӟузыръёсты чаклано. Тротуар кузя мыныку, ӵашетэмез кылыса, дугдыса, вылӥе учкыса сылоно ӧвӧл, ӝоггес борддор борды ӝиптӥськоно. Автомобильёсты коркаослы матэ кельтоно ӧвӧл. Липет вылысь ошиськем йӧ ӟузыръёс сярысь юртъёсын кивалтӥсь компание ивортоно. Играослэсь Выль ар ӝӧккышетсэс ческыт карозы ёросазы лэсьтэм сиён-юонъёс. Палэнысь ваемзэ асьме продукциен воштон борды басьтӥськизы Лекомцевъёслэн семьязы. Ар талэсь азьло усьтӥзы нимысьтыз цех. Лекомцевъёс доры вуылӥз милям съёмочной группамы. Шулдыр гинэ медам ортчы Выль ар, чечыямын но мед луоз. Выль арез тужгес витё пиналъёс, озьы бере, кампет-печеньетэк нокызьы уз луы. Соос ӵемысь кисыез бушато, укыр дуноесь. Тужгес кунгож сьӧрын лэсьтэмъёсыз. Нош асьме дорын поттэмез, удмурт сямен котэмез ческыт но, пайдаё но луоз. Со сярысь сюлмасько играос. Идея у нас возникла уже, в принципе, давно, но смогли мы реализовать данную идею в прошлом году. То есть это год ровно где-то у нас прошёл. Ну, я считаю, что мы добились достаточно больших результатов. Мы вывели на рынок достаточно интересные продукты, которые являются как бы удмуртским фастфудом. То есть они вот являются чисто удмуртским продуктом. Ну, с небольшим таким нашим, с нашей изюминкой. Асьме удмурт сиёнэз татын лэсьто Россиын поттэм оборудованиен. Кондитер цехлэн кивалтӥсезлэн верамезъя, дунызъя со трослы ичигес Западын поттэмъёсызлэсь, нош ӟечлыкезъя вылӥнгес Китайын лэсьтэмезлэсь. Ассортимент витьтоно, по-моему, али пӧраськомы, со пӧлын перепечъёс, куать, по-моему, разный ассортимент, пряникъёс, печеньеос, мини-пирожки, соос натуральной, обычно посторонней добавкаос ӧвӧл, нормальной, натуральной продукция, сырьё натуральное. Малпаназы ческыт сиён-юонлэсь пӧртэмлыксэ будэтыны, рос-прос торт лэсьтон ужез пуктыны. Ми ужаськом пока килограммъёсын. Ну, килограмм 170 кесэг нуналаз луэ. Ну, ручной всё равно ужез. Кема всё равно луэ. Санкциосын валче шаерамы сиён-юон поттонъя котькуд выль кылдэм предприятиослы саклык висъя кун кивалтэт. Озьы бере, азьланяз Лекомцевъёслэсь ческыт сиёнзэс играос гинэ уз, элькунамы улӥсьёс но дунъяны быгатозы. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Приволжьеын пинал хоккеистъёслэн «Золотая шайба» нимо Россия турнирзылэн округъя люкетэз кутскиз. Нижний Новгородын солы кутскон сётӥз Россия Президентлэн Приволжск федерал округъя ужоскето адямиез Михаил Бабич. Элькунъёсысь ёросъёсын но каръёсын отборочной турниръёс кутскизы ни. Командаос Россия турнирлэн ёрос люкетэз шедён понна вожвылъясько. Отын вормисе потэмъёс элькун ӵошатсконын кужымзэс мерталозы. Вормисьёсыз округын Удмуртилэсь данзэ утёзы. Кылем арын окружной ӵошатсконъёсы пыриськизы Глазовысь, Вотка ёросысь, Новый посёлокысь но Ижкарысь командаос. Вераны кулэ, ӵошатсконъёсы пыриськись командаослэн лыдзы арысь аре йылэ. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.